Mama rü mema iñacüna rü ñu̱xma tanaxügüxü̃ na, taxémawa tanaxügüxü̃. Rü ñaã taxĩnü tá tüma rü dea tá ñu̱xma ta tiuchiga mamagü. Chauéga rü Maria Helena nixĩ. Rü chorü taunecü rü cha 20 anos. Cü daa chaunenacü rü naxũãxü̃ nuã rü naéga rü Genesvaldo nixĩ. Cü chauxca̱x rü wocaca̱x chixĩ rü chorü noxẽ nagu chowixexü̃, chorü maĩgawa nagu chowixexü̃ rü Puxmaxü̃na rü Ãchina. Cü daa chauneãrünacü ẽchaca̱x nixĩ. Cü na norü maĩgawa nüxü̃ nagu wíexü̃nacü Megawincü rü Ngupücü. Bom, meu nome é Maria Helena, eu tenho 20 anos, minha nação é nação de boi. A minha comida preferida, eu falei pra ele que a minha comida preferida é bacu. Eita! E a série que eu estudo é primeiro ano. E eu tô muito feliz que eu tô participando pela primeira vez desse festival. Tô muito feliz. Muito obrigada. Nuxmagü bacana. Ñu̱xmarica ñaã primeira vez nua ta ixĩ, Nazarethwa ne ta ixĩ, colombiana nixĩ chama. Wüxi taxémaca̱x na pexü̃ charü moxẽ ñoma i chütaxü̃. Mexẽchima ñaã nupixü̃ nawe nixĩ guxü̃gu tá ngẽmawa tá yigü ingẽxmaẽgüxü̃, erü yima nixĩ Ticuna ixĩgüxü̃, tagu tá yigü tiguxẽẽca̱x na. Ngẽmaca̱x nixĩ i ñaã ipixü̃ rü guxü̃ma dauxquena nirüxĩgüxü̃ rü tawama nirüxĩgüxü̃, nügü ínangechaü̃güxü̃ca̱x, nügümaã nidexagüxü̃ca̱x, nügümaã nataãẽgüxü̃ca̱x. Chauéganacü Leonilda Augusto Fonseca. Namaã choxü̃ tiwíxegüxü̃nacü Wapawena ñu̱xũchi Wacutüna, ngoxüca̱x nixĩ chauxca̱x. Moxẽ, ngẽmaca̱x nichixu. Ngẽma, ñaã salva de palma, comunidade Cidade Nova. Ñaã dewacabicatagü, mamagü e papagü. Nuxmagü Belémca̱xgü, ñuxre noxaxü̃ taque̱xe ñaã duü̃xü̃gü, torüga ü̃nüxü̃. Chauéga rü Daniela Aide Maciel, chorü série primeiro ano ensino médio. Chauca̱x rü ngunüca̱x nixĩ, chorü maĩgawa namaã choxü̃ wixe na Mexchina. Rü chama changõxü̃ rü guxema nüxü̃ oxü̃ naĩãca̱x rü wocu nixĩ chorü chawemüxü̃. Daa chauxacüna naĩyüca̱x tixĩ. Rü tüxü̃́ nangẽxma tüma rü 8 anos. Rü moxẽchi, ngẽxguma tá namaã pexü̃ charü moxẽ. Yaearü pexü̃ charü moxẽcü na. Charü pai, charü toxü̃ pani neta oxü̃. Chorü município nacü Tabatinga. Chorü maĩgawa na choyoe i nacü Muna rü Yanetüna. Rü ngẽxguma nacü chorü coriéga nacü Martina Santiago Jonas. Rü ta chauxacüna cü Yapüxü̃na rü Mexchimüna, tümaéga nacü Natalia. Rü chorü cori, chorü ngoxẽxü̃ nacü nacüma chicüna, erü peneẽcü nixĩ. Rü marü ngẽxguma tá pemaã nichixuxü̃. Mamagü, nuxmagü, papagü, ñuxre noxaxü̃ taque̱xe primeira vez que na ñaãwa chixüxü̃. Ñu̱xmarica tá capitão nua chachixü̃. Que na charü nuã ca̱x tá chixü̃. Yema Bairro São Francisco ga ne ne chaxũ. Ngẽxgumarüxü̃ cüna primeiro na charü moxẽ, tümaxẽcü tana tüdaugücü. Segundo na juradogü. Ngẽxgumarüxü̃ na charü chauca̱x. Mexcunüna rü Mepüxü̃na nixĩ cüna chauca̱x. Ngẽxgumarücü chaxã chorü puracücüna chaxüanexü̃, ñaã changĩxcaexü̃, chapuracüxü̃cüna chago̱xexü̃, tümamaã tadexchauxacü, dextü chagaxe rü ãxcü dae nuchixexü̃. Ngẽxgumarücü na chorü taunecü chaxãnacü 36 anos chixĩ. Chaxã chorü chawema na changõxü̃nacü dexchi machima rü chauterü dexcharu churu nixĩ. Marü moxẽchi, ngẽxguma tá nüxü̃ chixuxü̃. Nuxmagü, pexü̃ charü moxẽ, erü chaxãrü nuxmaca̱x tá chixĩ. Ñu̱xmarica tá chanaparticipa ñaã ĩãbe, ñuxcüma rü taguma nawa chixücü, ñu̱xma chayaxguma nawa chixücü. Chama ñu̱xma chauéga rü Meleita nixĩ, Meleita André Jaguri. Chauca̱x nacü, chama rü ngouca̱x chixĩ ñu̱xũchi woxü̃ na rü ñu̱xũchi dawa chixĩ na nixĩ chauca̱x. Chorü maĩcawa namaã chaiwiexü̃. Nuxmax i nuxü̃gü ña yigü ñarü togü i chiaragü i ngẽma juradogü rü nixĩ chorü moxẽ. Pa Frei Paulo rü nixĩ chorü moxẽ. Nüxü̃́ tá i chinguxegugü rü ñu̱xmarü tá tawenagu rü ñu̱xmarü tá ta chanaparticipa ñaã ĩãbe i mexẽchima rü nawa nixĩ chacuáxü̃. Chama nacü, nau charüxĩnüxü̃. Chorü taunecü chaxã rü marü wüxi noxẽxü̃ i chixĩ rü marü yaxü̃ i ticuanecüma chocuae nixĩ chama nixĩ marü chayaxü̃. Tá nixĩ chapaxü̃ chaxã chorü taunecü rü 42 anos chixĩ chama rü marü chayaxü̃ nixĩ chaxã. Ngẽma moxẽxü̃chi pexarü moxẽ i namaã. Numague pa visitantegü pexarü moxẽ. Tupana tarü moxẽ cüna. Primeiro, chaxã rü chauéga rü Ausiani cüna na changuxü̃. 5 anos, três chixĩ cüna. Natü tiwüe cüna nacü chorü maixcawa. Aucuma na rü anü nacüna. Aica chixĩ cüna. Chorü nação rü onça nixĩ cüna. Dae chorü taunecü nacü ngẽxgumarüü̃ cüna chorü idade rü 21 nixĩ cüna. Dae chauacü nacü 5 anos tixĩ cüna. Dae chaune rü bume nacü 1 ano tixĩ cüna. Dae chauacü rü naichi na rü meremüna tixĩ cüna. Nguna cüã̱x tixĩ. Dae chaune tixĩ chagaena. Esa es la madre bella de la comunidad de Arara de Colombia. Aplausos. Reciba aplausos. Ella es la más bella, la madre más bella de Colombia, la más bella de Arara. Numague cüna ĩãne Beléncü̱̃ã̱xgü, ñu̱xũchi diferente comunidad nixĩ i ngẽma ñaxü̃ cüna. Chauéga cüna Policarpa Angarita Bautista nixĩ. Chorü edad nacü 37 años chixĩ nixĩ chaxã. Chorü estudio nacü 11 cüna, 11 chonigu, tercero año ñaxü̃ cüna ñaãnewa. Chonigu cüna. Y muchas gracias. Numague guxü̃ãne nungẽxmague cana. Egarü guxü̃me ãẽ̱xgacü cüna chorü moxẽ. Ñu̱xma tá chaugü chixu texé chixĩ chaxã Luana, Luana Inácio Ramírez. Ñaã nixĩ chauéga. Chorü madrina na, nagu chorü wüxiegü rü chorü pañacawa. Wüxi tá püxü̃ na rü chichi na daetü chagae chauacü nacü. Boma tüxna rü coperema na. Ñaã cüna daetü chagaecüã̱x. Cü dae chixexü̃ chaucua̱xgü togue nacü. Paxü̃chi na rü Chichina. Ngẽma cüna, ngẽxgumarüü̃ chorü chachaü̃xü̃, chorü o̱xi rü Pedro Ignacio ne. Ngẽmaca̱x chachaü̃ chanango̱xẽxü̃ guxü̃ i ngunexü̃gu. Chorü papagü rü nape̱xeneta̱x guxü̃ma chorü familiagü chanango̱xẽxü̃ nacüma chi ngã guxü̃ rü taxũwa naãẽgü. Ngẽma cüna, moxẽxü̃chi ngẽxguma ta pexü̃ nüxü̃ chixuxü̃ togü aurixü̃chi dexa̱xma noridae. Chauxguawa ngẽxma guxü̃gu tidexa rü moxẽxü̃chi. Nuxmae cüna chaueneẽgü, chaueyagü, yea yerü togü chaueya rü yema ta cüna to chaueyagü yerü togü cüna. Erü chama rü cüna tama nagawa chidexa erü aixcümaãcü wüxi i maiyuchi cüna i chama. Ngẽmaca̱x nixĩ ñaã cüna namaã chaxãchiruü̃, ñaã chauacü namaã naxãchiru ta cüna. Ngẽxgumarüü̃ chaucaxü̃ chixu ñaã cüna rü chorü mayacawa namaã cüna chiwüxiexü̃ã̱x, tüxü̃ ñaã chinaraxü̃ ixĩnagü na ñaã cüna ẽchaxrü duü̃xü̃chi i chama cüna. Rü ngẽxgumarüü̃ chorü taunecüxü̃ chixu cüna. 50 ne chorü taunecü cüna i chama cüna. Ngẽxgumarüü̃ to cüna nüxü̃ chixuxü̃ chorü ĩãne nawa cüna ne chaxũxü̃ne Vendaval cüna. Rü nawa chayaxü̃ne cüna, Ewarechinewa nixĩ cüna chayaxü̃ i chama. Ngẽmaca̱x nixĩ i ñaã naxãchirumaã chaxãchiru cüna erü aixcümaãcü wüxi i maiyuchi cüna ngẽmaãcü chana ngẽma cüna chaxunewa ñaxãcü chiwüagü cüna erü ngẽma nixĩ aixcüma tacüma ixĩxü̃ cüna. Rü ngẽxgumarüü̃ chauéga cüna chixuxü̃ Marlene Zibério Gomes ñaã cüna chauéga. Rü ngẽxgumarüü̃ chorü namaã cüna chaxãwemüxü̃ chorü cori cüna chuxü̃ i toxü̃ ẽchaü̃ dexwaruxü̃ nixĩ. Ngẽmaca̱x nixĩ cüna aixcüma chaxãxü̃chi cüna. Ngẽmama nixĩ aixcüma chochima chichi cüna dexwaruxü̃ma nixĩ. Erü yima dexwaruxü̃ ñuxre cüna nuã chaxu na, nawa düna chipuxü̃ cüna, ñaã cüna nuã nawa chingüxü̃ chama ñaã cüna. Rü ngẽxguma ta cüna moxẽ pexna chaxãxü̃, tamoxẽxü̃chi cüna naya taunecügu, pa chaueneẽgü, pa chaueyagü cüna, tamoxẽxü̃chi ngẽxguma ta nüxü̃ chixuxü̃ pepe̱xewa.